Nahu la Kaliso e. Tio pungge eca purawa ake ni. Da wara na loa-loa kaina weha karaso uma. Dou ma kacafi uma, dou ma alo pingga. Ake pa di rawi no. Ura si ma ua kandake weki da wara-wara loa kai weha di rawi. De pusing e. Kombi rongko wa'u ku, loaku sanana di sato'i. De rongko wali da wara wali, de kabune ake. De pusing e. Alai. Kombi lao waca wa'u pahu me. Waca wa'u pahu. Loaku rasa sanana di sato'i. Sarusa ade eda pahun Kaliso. Manca kombi de tau kai ade na ndo ake do tutup atau tekelap do e. Mai katufe kana nami. Kombi da rongko. Kandede pahun sarusa ade eda. Nahu wati si wara rongko ndake, kone na taho pahu dou, ngge'e pa iha. Au wali pahun ama pona. Bune katoka udi pahun. Paem nggahi. Sampah manusia. Baka, au tahu ke mau, ma ringu. Irae doho, telepon sodi rau. Ndadi au? Ma ringu, na kamato pede re. Irae, lampa tala rero nggomi dede. Irae, au katufe kaim nahu, au katufe kaim nahu, ho! Ti si wara rongko re maru midi ra. Au karawi me, 0%, 0%. Iyo, 0% tahu tani ke, o ma ringu. Ini tahu kami ini ringu. Memang bau ringu. Au karawi tamba di karawi nggomi re. Irae, pili tuta ku. Pala mu pede re. Irae. De ringu lo mau nggomi ake. Oi, karawi ka tolo, tamba di nggomi, karawi ka tolo nggomi re. Wale asa kan tu nggomi. Hui, kone kadudu lingga da wara, wei ringu soa. Nahu ku maru wa'u ake. Maru ja, tu'u-tu'u ba tekelap doe, maru ti, o maki re di rawi na. Kone ka tolo ti, o maki ka tolo ra wa'u. Ma maru wa'u. De toro ja maru ja, o maki e, maru ja di rawi na, maru. No, no, no. Tu'u, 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 ka ta tolo. Tu'u, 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 tu'u. Au ja Kaliso e. Betul. Iya, mada ma maru Kaliso e, mu ganggu. Tu'u ra, ka ta tolo. Mau maru. Ake tu maru rau do. Ita da ra di ma au, au di rawi ita re? De rawi au? Bongi ne ti wara kone na. Ama maco dana di tolo. Irae. De susah wa'u mori labo wei ma ringu ndake. Ringu au? Irae. De ringu mu mete ni. Ono nggomi di rawi ni. Rawi au? Di rawi kau ta tolo, tolo. Mene, mene, mene. Lampa, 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 lampa. De wei au si ndake. Mene, mene lo. Depan saya ini. De wei, ku rombe doho re. Ku rombe. Oci ra. Ganggu dou. Oci, oci. De kasana nahu. De. Na, tu'u, tu'u. De nggomi lampa, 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 lampa. Na, nahu saya masuk. Aku sudah bakar. Kaliso e. De, wa'a bola mak lu, we. Maki ka lao Kaliso e. Ake wa'a maco. Maki na mai rombe de. Aku rumpa rahi da tupa, kau wa'a wei maco. Ede taho beda nahu la mone ma kalai, Kaliso. Au di beda kaina? De beda ni, ti tupa nahu kau wa'a wei maco re ni, nahu wa'a rombe ede taho tupa nahu. Tupa ede, ita ede da tupa. Kau wa'a wei maco ma tani. Bagus da tupa kain, Kaliso. Irae. Da tupa romo, ake ma tani, rombe ma neo. Mai, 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 nahu wa'ana. De pusing ba nggomi. Irae, wale romo ja asa si. Manusia e. Iro mojam. Ya, ana manusia pun. Ma runcu baju oro, irae. Maki kena. Oci-oci ja Baka, maco-maco dana ka. Ampo ja rongga ake. Mu kone runcu baju, aina wale asa nggomi me. Biasa nami siwe ndake wale asa romo. De ada siwe bune wale asa bune nggomi ede. Siwe be ma da wale asa? De nggomi mpoa ede ma wale asa, sara'a siwe wati ma wale asan. Maco, Kaliso, irae. Karaso kengge tolo. Mboto ja masaki wali e. Tolo. Maki karawi ru ngaha Kaliso, jau ngaha, to bade karawi. Irae. Wa'u wali mboto masaki ka tolo. Non goki karawi. Mai inga ja, Kaliso. Iyo ra e. Iyo ra. Roro be mpori atau karaso masaki ta ake. Irae, bau kani gincu ra pupu mai kai ka tolo wali? Lom kani pupu la nggomi ma kau mai ka tolo. Ndai ma mone wa di ma rombe na ke, ma siwe di ma doho ka saraja ba. De mai inga ku rahi ni. Masa ne'e mai doho mpoa ka saraja. Au ma au ku nggomi. Gaga ja wati. Gaga. Gaga au, pahu bune udi ede. Au di dia kaim re, au nili ka kaim lako nahu re. Ti, au ede re hilaf di Kaliso. Au si ne ka nggomi ede pahu bune udi, bune au kombi. Gaga pu udi wali kombi nggomi so. Gaga pu udi au? De. Kone manta ma ulu re, gaga nahu. De wale asa nggomi. Kalunggi pau pede re, karawi oci ra. Karawi oci ra. Irae, au nggomi ake. Di pate ro ni rawi. Irae, dere se na bonggon dei uma we. Na karawi ka. Iyo ra. Karawi oci. Iyo ra. Karawi oci. Irae, karawi oci ra. Iyo ra. Hoi, wei au si ma ringu ndake. Ma tala tula magari. Mai. Dua sanda dia. Maki kabua ngaha ma caru pede Maimunah ke, maki na. Wa'u sampu baju nahu, Kaliso, irae. Pas ini nggomi Kaliso. Kone nggomi ma loa dunggi nahu dakan dena. De dunggi sara nggomi ma ringu ake ni, da dunggi kai mu. De nahu ma ringu ku, nahu ma rombe, rombe pa mpori dena, ngama om nggomi. Ya, susah nom kau raso kai masaki, ringu. Raso. Nahu ka lao dula pa kese. Dula kese nggomi. Aina, jaga deni kai ro mau. De wara iha kone maco ake. Irae, na ngango ra dou ma tau maco ake si. Alai, mai lai.